त जय जोहार संगवारी हो, आज हमन जानबो CGSSB के बारे म। अऊ अभी मैं हवा बिलासपुर IAS एकेडमी म, इहां जानबो कि CGSSB के जो कोर्स हे वो कैसे चलथे अऊ आखिर में CGSSB होथे का। चला ये वीडियो ला पूरा देखिहा, जेमा आप मन के CGSSB आखिर होथे का अऊ कैसे आप मन ज्वाइन कर सकत हा, कैसे सरकारी नौकरी पा सकत हा, वो सब ला हमन एमा वीडियो म बताबो। त वीडियो ला पूरा देखिहा। तो संगवारी हो, अभी मैं हवंव भेषमणी सर के साथ, जो बिलासपुर IAS एकेडमी के CSAT के जाने माने गुरु जी हे, अऊ अभी जो मंडी के एग्जाम होय रहिस हे ओमा सिलेक्शन भी हो चुके हे। त हमन सर से ही जानबो कि आखिर CGSSB होथे का और हमन कैसे एमा ज्वाइन कर सकत हन। त भेषमणी सर, आप हमन के दर्शक मन ला बतावा कि आप मन जो CGSSB के चालू करे हवा, वो कैसे काम करथे और का का ओमा फीचर है। जय जोहार संगवारी हो, मैं भेषमणी सिन्हा। सबसे पहले तो मैं ये बताना चाहूँ कि CGSSB का हरे। आप ला ये बताना चाहूँ कि ये सिर्फ एक नाम परिवर्तन होए है, जेकर पहली नाम व्यापम रहिस हे, अब ओकर नाम CGSSB कर दे गे हे। ये हा परीक्षा ले वाला संस्था है। अऊ रहे बात हमर मन के जो कोर्स अभी हमन जे लॉन्च करत हन, ओमा ऐसे है कि देखो भाई, हमन हा पिछले 5-6 साल से कोचिंग पढ़ात हन अऊ हमन तरह तरह के स्टूडेंट मन से मिलत रहिथन। त ये जो स्टूडेंट मन ले मिले से ही हमन ये कोर्स ला बनात हन। एमा ऐसे है कि हमन हर एक प्रकार के जो स्टूडेंट है, ओकर जो डिमांड है, ओकर मांग है, ओला ध्यान रखे हैं। जैसे कोनो स्टूडेंट किथे भाई कि सर, मोला कुछू नहीं आए, मैं शुरू से करना चाहत हूँ, तो ओकर बर पूरा कोर्स है। कोनो स्टूडेंट किथे कि सर, मैं हर एक जगह कोचिंग पढ़े रहे हूँ, फिर इतिहास वाला लेक्चर ला नहीं कर पाए हूँ, तो ओकर इतिहास है, ककरो भूगोल छूटे तब भूगोल बर है, है ना। अऊ कई झन स्टूडेंट मन किथे कि सर, मैं UPSC पढ़ के आए हूँ, मोर छत्तीसगढ़ी एकदम वीक है सर, तो ओकर मन बर हमन पूरा छत्तीसगढ़ GS के कोर्स है। कोनो स्टूडेंट के अगर कोई छत्तीसगढ़ के सब्जेक्ट एको ठो वीक है, तो ओकर मन बर सबो प्रकार के कोर्स है, है ना। और जैसे कि कोनो स्टूडेंट किथे कि सर, मोर GS अच्छा है, फिर मोर CSAT अच्छा नहीं है, तो चाहथे तब वो CSAT ला खरीद सकथे। कोनो स्टूडेंट किथे सर, मोर मैथ्स नहीं आए, तो चाहथे तो मैथ्स खरीद ले या रीजनिंग खरीद ले। तो कहे के मतलब मोर ये है कि जे स्टूडेंट के जैसे भी प्रकार के डिमांड है, वो सब प्रकार के डिमांड ला हमन ध्यान में रखत हुए पूरा कोर्स ला डिजाइन करे हन। एकर जो पूरा डिटेल है, नीचे के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाही, ओमा तुमन जाके देख लूहू। जय राम। त संगवारी हो, अगर आप मन CGSSB के तैयारी करना चाहत हा, त जितना भी कोर्स के लिंक हे ओला मैं डिस्क्रिप्शन म दे देहा। अऊ ये वीडियो आप मन ला कैसे लगिस, नीचे कमेंट म जरूर बताहा। अऊ अगला कौन सा टॉपिक म आप मन वीडियो चाहत हा, एला एक बार आप मोला जरूर बताहा, ताकि मैं हा वो वीडियो ला ला सकूँ। अगर आप मन ऐसे ही वीडियो देखना चाहत हा, त ये चैनल ला सब्सक्राइब कर लेवा। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।